Sakantiko rimchaksoenga ia gitalgipa videona. Ripengrang, ian da·alni koborde bilongen dukni kattako na·simangna ra·baenga. Na·simang videoko chon·e nibo, unode na·simang sakantian talbate ba rongtalbate ma·sina gita man·gen. Jekon na·simang phone screeno videoko nikna gita man·enga, ian rama sorokrang namjani a·selo gari gorarangko salna gita man·jaengani gimin pakrio ritchilenba sagipa mandeko hospitalchina sana bananiko dakna gita ra·anganiko na·simang sakantian videoni clips-o nikna gita man·enga. Ian an·ching A·chik a·songo ba Meghalaya state-o rama jal·angko tarina gisik nangjani a·selo, indake an·ching public-rang neng·nikaniko man·enga. Ian an·ching mande sakantian an·tangtangni gamchatbegipa jaksirangko sikdepenba jatko a·songko rama jal·angko tarina gita aro jatko silatna gita an·ching leadership-ko plakan seoke watatenga. Indake ong·genchim ong·oba, da·o ian rama jal·ang tariskajani a·selo da·o an·ching indake kosto chakpilna gita nangenga mo ripengrang. Uni gimin ka·sara A·chik a·songko dilenggipa, leadership ong·gipa sakantikon indake mol·molaniko dakatpaenga. Na·simang na·simangni dakgni kamko bimchipe ka·genchim ong·ode, ian public-rangna nambatgipa ong·pagen ine na·simang sakantikon kan·dikgipa mol·molaniko on·atpaa. Ian da·alni videode kan·dikgipa videosan. Da·o na·simang iara Badia area-o ba Badia constituency-o ia indake problem ong·aniko ba neng·nikaniko man·engachim, ua videoko na·simang phone screen-o knae ra·angna gita man·gen. Jadi Gindam, mamung develop-an dongja. Rakamni area-o ia nibo, mande sagiparangkoan hospital angsinan beri na sinang plenga rongara sijuna kon ian. Jadi Gindam ramana ian. Oh, bilongen Rakamni area, bilongen rama namsrangja.